तो सा हरेंद्र जी, कांई बात बणी है? आज श्रोता ने कंवर साहब और कंवराणी सा री बात रो आपणे कोई 11वों भाग सुणावां। तो कई का श्रोता कमेंट भी करियो ने कई का कह्यो कि साहब राव जी, फटाफट है जको एक भाग दो भाग में हुणाई दो। अरे। तो आपणी बस नी चाले, जोर नी चाले हरेंद्र जी, क्यूंकि एक हीज बात है नी जको 300 पेज री पुस्तक है, 150 पाना है। अरे। और उण रे मांयने एक हीज बात है पूरी एक पुस्तक रे मांयने, जणा म्हैं एक दो भाग में तो किकर सुणावां? अच्छा। इण वास्ते श्रोता ने निवेदन है कि आप भाग रे जरिए सुणता रेवो। अरे। ताकि आज एक दिन में हगळी पूरी कर देवां तो काल कांई सुणां? अच्छा। इण वास्ते आप बात रो धीरे धीरे आनंद लेता जाओ, बात ने सुणता जाओ। अब ज्यादा आगे भाग नी करां, कम भागां में ही आपने इणो सार समझाई देवां। हाँ। तो अभी 11वों भाग सुणो, आगे कांई रचना बणी है हरेंद्र जी। अरे। के इती बातचीत होणे रे बाद रे मांयने राजा जी। हाँ। अर सीधा आपणे को दोनों जणा ही गिया, घणाई बठे गुजरी मां रे ढाणे गिया। अरे। राजा हाजरियो जो कोई राजा रा कई डर दूजा बताया, अर मांसा राजा ने देख्या जणा हमजगा के तो राजा साहब तो खुद हांप बिच्छू कोई ऊं डरे। अरे। अर जीव जिंदर ऊं डरे, म्हारे कुत्ते ऊं भी डरे, जणा क्यांरा राजा है? अरे। ओ विचार कर परा, अन राजा साहब और नौकर दोनों जणा पाछा आपणे को गढ़ रे मांयने आया है। आया। अब गढ़ रे मांयने आई परा, दोनों ही बैठ परा ने विचार करियो। करियो है। राजा क्यो रे नौकरिया, किकर करां? अरे। चाकर ने क्यो, मैं थने क्यो नी, तू की कर परी इण गुजरी ने, डोकरी ने म्हारे चरणां में झुकाई दे। अच्छा। अर डोकरी ने चरणां में झुकाई दे र आ गुजरी रे लड़की मोटियार जवान फूटरी, रंग रूप री चर्चा हुयोड़ी पूरे राज्य रे मांयने। अरे। के आज तक ऐड़ी सुंदर लड़की दो आंखियां ऊं देखी को नहीं। राजा क्यो रे हाजरिया, इण लड़की ऊं म्हारो तू प्रेम भाव प्रीत कराई देवे। अच्छा। अर ई डोकरी ने तू भाई म्हारे चरणां में झुकाई दे नी। अरे। तो मैं थने सीधो ही चाकर ऊं सीधो दीवान बणाई दूं। अच्छा। और बो ई आपरे जकी नो घणी मांसा ने डर घालिया, करिया कजविया, पण मांसा री तो एक खोपड़ी ज अलग ही। अरे। गतागमी अलग ही। दोनों जणा महल में आई परा। अच्छा। हरेंद्र जी, सोचण लागा के अब आं मां बेटियां ने किकर झुकावां। अरे। और किकर इण गुजरी ऊं प्रेम भाव प्रीत करां। अच्छा। राजा ने तो रात रे दिन हरेंद्र जी वी गुजरी रे रूप री चर्चा सुणी ही। अरे। अब रातां री नींद, दिन रो चैन ही जातो रियो। राजा घरे आई महल में बैठ र कियो, हाजरिया, हमें दूजो कोई उपाय नी वे। हाँ। आपां सीधी ज घोषणा कर दां। अरे। सीधी घोषणा कर दां जको आपणे थकां इण पूरी रियासत में दूजो कोई गुजरी रे हामी जोवे को नहीं। जे बेटी रा बाप, दूजो कोई गुजरी ऊं प्रेम भाव कर लियो। कर लियो। अर जे मांसा उण माथे खुशी वेगी न कोई दूजा हाथे जे इणो ब्यावड़ो कर दियो नी बेटी रो। अरे। तो पछे मैं तो हाव हाथ मसळतो ही रह जाऊं। अच्छा। इती मोटी रियासत रो मालिक, मोटी रियासत रो राजा हूँ। अरे। पण पछे म्हारूं की कारी लागे को नहीं। हाजरियो बोलियो, बावजी, जणा इणो तो एक ही उपाय है। अच्छा। के एक नौकर ने नगारो दे ऊंट माथे चढ़ा परो। अरे। अन पूरे आपणे राज्य रे मांयने शहर में डूंडी पिटाई दो। अच्छा। अर कह दो सा, राजा जी रे टाळ गुजरी ऊं कोई प्रेम नी कर सके। अरे। और राजा गुजरी ऊं शादी करेला। अच्छा। इण बात री डूंडी पिटाई दो पूरा शहर में, जको पछे किणी भलां कह दियो मूंडो न मगदूर जको गुजरी रे मूंडा में झांक सके। अरे। अर रंग रूप नी निरख सके। अच्छा। आ कही है भाई हाजरियो और हाजरियो रे कहणे राजा साहब ही हरेंद्र जी कहणे लागिया। अब कहणे लागा, डूंडी वाळा ने हुकम दियो कि भाई पूरे शहर में डूंडी पीट दे। अच्छा। हमें ओ ऊंट माथे चढ़गो अर नगारो बजाई परो ने डूंडी पीटणियो शहर में फिरण लागो। लागो। डूंडी पीटण लागो, सुणो सुणो भाई पूरी गांव नगर रियासत रा। अरे। अरे भाई, ए मां बेटियां जको अठे आपणे गांव में आन ढाणो दियो है गुजरी मां। अच्छा। और आंरी हाथे आ बेटी। अरे। जको भाई राजा साहब रे परसण आई। इणे वास्ते राजा केवे कि भाई मैं इण हाथे प्रीत करूं, प्रेम करूं। अरे। और जे हुयो तो ब्याव शादी भी करूं। अच्छा। राजा साहब रे गुजरी परसण आई है। आ कई हरेंद्र जी, पूरे शहर नगर रे मांयने डूंडी पिटाई। पिटाई। अने पूरी गांव नगरी बस्ती रे मांयने कानी कानी आपणा को मिनख बातां चर्चा करण लागिया। पूरी नगरी आपणे को रियासत न प्रजा रे माथे राजा रो है खेल वेतो। अर हगळी प्रजा मिल परी ने आपस में बातचीत करण लागा, रे भाई, ओ कांई मामलो? अरे। राजा है, राजा रे वास्ते मोटा मोटा रियासतां, मोटा मोटा ठिकाणा रो पार ही को नहीं। राजा तो मन में चावे जिण ठिकाणे ब्याव कर सके। अरे। राजा महाराजा तो बाहर चढ़िया परणीजे। हाँ। आगे एक बार आपणा तो कंवर साहब शिकार गिया हा। अच्छा। जको ई बठे खेत रे मांयने एक माळो मांडियोड़ो हो, न लड़की ऊं बठे ही ब्याव कर लियो। कर लियो। तो भाई कम हूं कम राजा महाराजा परणीजे तो राजा महाराजा रे आगे परणीजणे लायक ठिकाणो तो होणो चाहिजे। अरे। ए तो दो ही मां बेटियां। हाँ। अर दूजो कोई आगे न कोई लारे। अरे। अर ऐड़े ठिकाणे में राजा परणीजी। हाँ सा। जणा भाई, म्हाने तो की मामलो हखरो लागे को नहीं। इमें राजा साहब रो भाई घणो म्हाने मान सम्मान बधतो लागे को नहीं। तो पुराणे समय रे मांयने कांई हरेंद्र जी ब्याव करता नी। हाँ। जणा घर बार, ठिकाणो, दूजो खांप, लेण देण कई चीजां देखता। अरे। और प्रजा कयो सा, यूं राजा री नीति किकर डुली है? हाँ सा। यूं तो एरिया में आगे पास में कई फूटरी फूटरी लड़कियां है, कई लुगायां है। अरे। अर कई रस्ते बेवता बिजनेसमैन, व्यापारी मैन कई रियासत में आवता रहे, जावता रहे। हाँ सा। यूं तो हर कोई फूटरी लड़की देख न राजा कह दे, सा मैं प्रीत करूं, परणीजूं। हाँ सा। जणा तो की बात ही केवे जैड़ी रेवे को नहीं। राजा यूं बेवतां ई प्रेम करी। अच्छा। अर बेवतां ई शादी करी, जणा भाई राजा सोई प्रजा हुया करे। अरे। जिणे हिसाब रो राजा रो रहन सहन, आचार विचार, ठरको वे नी। अच्छा। उणे हिसाब ऊं ई प्रजा विया करे। अरे। अन राजा जे यूं रापड़ियो कर दियो नी तो पछे आवता जावता बिजनेसमैन व्यापारियां ऊं बेवता ही हर कोई ब्याव कर ले। जणा पछे ब्याव री ठिकाणे री मर्यादा कांई रही? हाँ। कानी कानी बातां होण लागी हरेंद्र जी। अरे। अन राजा री मन में ही बाड़ गियो। राजा क्यो रे हाजरिया, मामलो गड़बड़ वेगो। हाँ। अर डूंडी पिटाई परी न, बेटी रा बाप, बठे तो आपणे दोयां दो बिचे ईज बात ही। अरे। भाई तू ईज मांसा रे ढाणे जान आयो और दूध पीन आयो, लड़की ने देख आयो गुजरी ने। हाँ। आपणे दोयां बिचे ही, ना आपां तो डूंडी पिटाई परी। अरे। अर बा बूढ़िया बात में केवे नी के गेला गांव मती बाळजे, के भलां चितारियो। अरे। आपां तो हमें डूंडी पिटाई परी, पूरे गांव में आग लगा दी। अर अबके इण बात ने केवटो जकी बात करो। हाँ। अब ई बात ने कुण केवट सके? अरे। उण टेम रे मांई हाजरियो बोलियो, बावजी, मैं तो आपरा चरण दबावणियो हाजरियो हूँ। अरे। अब इणे हिसाब रो मामलो बिगड़गो न प्रजा है जको हगळा विरोध माथे आयगी। हाँ सा। ओ ई तो प्रजा रो विरोध। हाजरियो कयो, मैं तो ठीक है, आपरी सेवा कर दूं, हिनान करो तो मोरां हाथ दे दूं। हाँ। अर थाकोड़ा वो, घणी बार लंबी बार घूमणे फिरणे गियोड़ा वो तो हाथ पग मसळ दूं बावजी, इणो म्हारो पावर कठे? अरे। तो के बुलाओ दीवान ने। हाँ। आ कही हरेंद्र जी, खट देतां रो दीवान ने बुला लियो। बुलाई दीवान ने क्यो, दीवान जी, आ प्रजा है जको यूं बातां किकर करे? हाँ सा। दीवान क्यो, राजा, होच मती कर। हाँ। मैं ही आपरो दीवान हूँ, पछे आपरी रोटी जीमूं। अरे। आपणी रियासत री प्रजा ने केवटणो म्हारे हाथ में, थाने कोई चिंता री बात ही को नहीं। तो क्यो, करो कचेड़ी भेळी, के करो कचेड़ी भेळी। हाँ। अब कचेड़ी रे मांयने हरेंद्र जी, राजा पूरी प्रजा ने भेळी कर ली। प्रजा ने भेळी करी न प्रजा कयो, रे राजा। हाँ सा। म्हे आ कांई बात सुणी हां के भाई गांव बारले पाड़े गूजरां रो ढाणो आयो है। अरे। अर मां बेटियां है, अर बेटी बहुत फूटरी है ना, आप केवो मैं बीं नूं प्रीत करूं, शादी करूं। हाँ सा। अर आ बात प्रजा कयो, राजा, म्हाने बैठे को नहीं। राजा क्यो, भाई देखो, थे प्रजा हैंग खुश वेवो नी। हाँ। ज्यूं मैं करूं, पहले दीवान जी री बात हुणो। अरे। क्यो, बोलो सा दीवान जी। अरे। दीवान जी क्यो सा, मैं बोलूं जणा ऐड़ी बात है। हाँ। के संसार रे मांयने प्रेम एक ऐड़ी चीज है। अरे। जको घर बार, परिवार, ठिकाणो और खांप देखन करियो जावे को नहीं। तो के लुगाई रो रंग रूप है नी। हाँ। वो ही संसार में सबसे ऊंचो वंश है। हाँ। और लुगाई री जो एकदम लाज शर्म है। हाँ सा। वा ही संसार मांयने सबसे ऊंची गोत्र है। अरे। और लुगाई रा जो गुण है संसार रे मांयने। हाँ सा। गुण है जो कोई सबसे बड़ी खांप हुया करे। हाँ। इणे वास्ते भाई प्रजा, अर थे रीस मती करो, संसार में चार जुगां ऊं कयोड़ो है। अरे। राजा महाराजा है नी, चावे ज्यूं कर सके। अच्छा। और राजा रा देखा देखी प्रजा वे को नहीं। राजा तो प्रजा रे वास्ते भगवान बराबर हुया करे। अरे। और सामरथ वे नी भाई जका ने दोष लागे को नहीं। स्त्री स्त्री हुया करे। अरे। और सुंदरता ईज स्त्री रो तो रंग रूप, गहणो, गोत्र, वंश सब हुया करे। अरे। और ए आपणे है राजा। हाँ सा। और राजा साहब रे अगर आत्मा रे मांयने प्रीत और प्रेम करणे रो अंकुर फूटगो। हाँ। तो राजा री खुशी में ज भाई प्रजा री खुशी है। अरे। इणे वास्ते आपां हगळी प्रजा ने भाई राजा ने दुखी नी करणा चाहिए। हाँ सा। और राजा अगर प्रेम ऊं गुजरी ऊं ब्याव करणो चावे है। अरे। तो आपणे सब प्रजा ने मिल परो और राजा रो पूरो पूरो साथ देणो चाहिजे। अरे। आ बात कही तो प्रजा ऊं पाछो बोलीजियो को नहीं। क्यूं दीवान जी तो थाने ठा, बड़ा हुशियार हा। अरे। और ऐड़ी ठाई ठाई न लाज री न शर्म री अर सिणगार घूंघट री बातां बताई। हाँ, तो। क्यो भाई, लाज और शर्म है जो कोई ईज स्त्री रो तो सिणगार है। अरे। ऐसी रूपवान, ऐसी स्वरूपवान, ऐसी गुणवान समझो राजा रे शादी कर। अरे। और महल रे मांयने आन महाराणी बण जाई। हाँ। तो पहली बात तो इण रे रंग रूप री चर्चा पूरे एरिया रे मांयने। अरे। जणा आपणी रियासत रो मान सम्मान बधी के भाई सबसे सुंदर महाराणी किणे है? अरे। के के सा, आपणे रियासत रे राजा साहब रे। अरे। तो भाई, ई में आपणे रियासत रे राजा साहब रो मान सम्मान बधेला पण घटेला को नहीं। यूं कर परा हरेंद्र जी रे दीवान जी बात ने केवट ली। दीवान जी बात ने केवटी, राजा हगळी बात हुणी न राजा कियो, वाह रे दीवान, वाह रे दीवान। अरे। हाजरिया ला, हाजरिया ला, 21 मोहरां दीवान जी ने इनाम री दे। अरे। और प्रजा ने तो आपणे को दीवान जी है जको खुश कर दिया। हमें के, हमें हालो बठे मांसा रे ढाणे। अरे। हमें आपणे प्रजा रो भै हो जको मिट गियो। हमें तो खाली बांने मां बेटियां ने खुश करणी है। अरे। अबे मां बेटियां ने खुश करणे रे वास्ते हरेंद्र जी रथ जोड़ाई परो। अरे। और राजा राज रो मुकुट आपणा को धर सिर माथे। अरे। अर आपणा को हरेंद्र जी। हाँ। अर नवलखो हार पैर गळे रे मांयने। अरे। अर राजा साहब तो सीधा ही मांसा रे ढाणे पहुंचियो। मांसा रे ढाणे पहुंचिया तो उठीने गांव में बा डूंडी पिटी ज थी। अरे। अर वो डूंडी रो हाको दूजो हुणियो तो काळी मासी पछे कम खतरनाक ही को नहीं। मासी रे आपणा को रीस, एडी री झाळ चोटी, चोटी री असमानां लागोड़ी। अरे। के मने पूछियो नी। हाँ। म्हारी बेटी ने पूछियो नी। हाँ। मैं परणाऊं या नी परणाऊं। हाँ सा। म्हारी बेटी राजा ऊं प्रेम भाव प्रीत करी या नी करी। अरे। अर पहले ही राजा है जको बिना पूछिए डूंडी पिटाई दी। अरे। के गुजरी रे हाथे ब्याव करूं। हाँ। अबे राजा हाजरियो जार गवाड़ी में पग दियो है। अरे। अर मांसा तो क्यूं पूछो बात, रीस में धूमझाळ हो गया। राजा जार मांसा रे चरणां में नमस्कार करिया। नमस्कार प्रणाम करियो न क्यो, मांसा, यूं कांई करो? हाँ। और म्हारे तो आपरी बच्ची परसण आयगी। अरे। और भाई मैं राजा हूँ। हाँ। और सामरथ ने दोष नहीं हुया करे, मैं तो म्हारे दिल रे मांयने जचगी। और इतनी सुंदर है, आपरी बच्ची ऊं प्रीत करूं, शादी करूं। अरे। मांसा देखन बोलिया, भाई थारे राजा महाराजां री। अरे। भाई, प्रीत रो म्हाने विश्वास है को नहीं। क्यो, क्यूं मांसा? मांसा देखन बोलिया, राजा, यूं विश्वास नहीं है। हाँ। आज 12 महीना पहली। अरे। आज 12 महीना पहली मैं अटे गाम रे मायने आया ने मानी का सा दिन होगा। अरे। अटे गाम रे कनु चर्चा दूजी हुणी के आज 12 महीना पहली आप सूर री शिकार चढ़िया। हाँ। और सूर घायल वेगो और आगे बेटा बेटा बन ने जेल मेरी दकी ने जात रियो हो। अरे। और बाटिया ने खेत रे मायने बड़गो हो। अरे। आगे मोटियार जवान लड़की माला में बैठी ही। हाँ। और भाई वा लड़की कोई गोपण ओपण बाई दियो वेला। हाँ। तो राजा थारी जैसे गोपण कोई मिनख थोड़ी मर सके। अरे। आप उण बात रे माथे रीस गुस्सो कर। हाँ। अरे उण लड़की रे हाथे ब्याव करियो। ब्याव कर परो न उणीज रात आप दवाग दे परा। अरे। अर बटू पाछा अटे रियासत में आया, जकनो आज तक उण लड़की रो मुंडो ही देखियो को नी। हाँ। जे आज हमलो मैं म्हारी बेटी थाने परणाऊं। हाँ। अर बा करी ज्यूं थे काले म्हारी बेटी रे मायने कर दी वो। अरे। तो भाई बेटी है जको बिजोग ने वास्ते वे को नी। हाँ। जणा मासा तो कयो, जणा काई थारो विश्वास, काई प्रेम, आज थे प्रेम करो न काले प्रेम नी करो, दवाग दे दो तो म्हारी बेटी री तो जिंदगी खराब वेगी नी, में काली मासी कयो। अरे। इणे वास्ते राजा माने थारे राजा लोगां रो प्रेम रो विश्वास है को नी। राजा कियो, तो ई मासा विश्वास किकर वे थाने? हाँ। के बताओ उणने थां किकर छोड़ी? अरे। एक ही रात रे मायने थाने काई ठा पड़ी कि लड़की अच्छी है कि नी है? गुणवान है कि नी है? अरे। राजा देखन बोलिया, मासा, थारे आ बात कानां हुणियोड़ी है, पण थारे देखियोड़ी है को नी। हाँ। बा जको लड़की ही नी। हाँ। मैं खेत रे मायने उणने देखी, रंग रूप रे मायने उणने कोई कमी ही को नी। बहुत सुंदर लड़की, बहुत ही गुणवान लड़की। अरे। बहुत अच्छे ठिकाणे री लड़की। अरे। घर ठिकाणे में रंग रूप रे माई मासा कोई कमी ही को नी। पहलो तो उण लड़की ने हो आपरे ताकत माथे घमंड। अरे। दूसरो उण लड़की ने हो आपरे रंग रूप रे माथे घमंड। अरे। और मैं पति परमेश्वर हुया करे। हाँ। फेरा खान मेड़ी रे मायने गया नी। अरे। तो बोली बोली आन पिलंग रे कने उबगी। पण मारू झुकन माफी मांगी को नी। जे थोड़ी लुळन चरणां रे हाथ लगाय नमस्कार कर। हाँ। अर कह दी पति परमेश्वर और मैं भाई भूल होगी। हाँ। खेत में मिलिया उण टाइम तो आपणे कोई रिश्तो हो कोनी, पण हमें तो भाई रिश्तो वेगो। अरे। अर फेरा खाई लिया और पति परमेश्वर भगवान बराबर हो जावे। हाँ। तो मासा अगर उण टाइम में चरणां में नमस्कार कर। अरे। अर बा लड़की माफी मांग लेती नी। हाँ। तो मैं दवाग देन छोड़तो को नी। मासा कयो रे राजा, बा तो बात सही है, भेला पड़िया बासण ई खड़बड़े। हाँ। अर धणी लुगाई रे कोई थोड़ी घणी बात बिगत हो जा, बोला चाली हो जावे। अरे। तो हमार तो दवाग देन ई छोड़ दे, पाछो जिंदगी भर बिना हामी मुंडो ही नहीं करे। अच्छा। अब थां तो परणीज बनान हथलेवा रो दोष लगान छोड़न आयगा। अरे। अब सोचो लाला, 12 महीना मोटियार जवान लड़की ब्याव वेगो। हाँ। और ब्याव वया रे बाद रे मायने आज मायतां ने घरे बैठी है। अरे। उणी आत्मा मायनो खुश थोड़ी है। अच्छा। इणे वास्ते राजा मैं पहला थारो पूरो पतियारो लेऊं। हाँ। और पूरो मामलो देखूं भाई, म्हारे बेटी रे हाथे तू प्रेम भाव करे जेड़ो है या नी है। अरे। तो पछे मैं अनुमति देऊं लड़की ऊं मिलणे री, बाकी अनुमति दूं को नी। आ बात हरेंद्र जी के परा। हाँ। और मासा कयो थारे ओ माथे हार है नी राजा? अरे। ओ देखण देख म्हारे पाड़ियोड़ो छेवई उचरिया है। हाँ। अरे माथे कड़ो कोपे। अरे। अब राजा होचियो जे रीस कर लेऊं। हाँ सा। अर ओ राज आळो मुकुट है जिको आ रे कूकरिया रे माथे नी मेलूं तो मां सा रीहां बळ जाई, हमार गवाड़ी में धक्का देन काढ़। नहीं। अब राजा बारी-बारी बां छेवां रे माथे मुकुट मेलियो। अरे। छेवां रे गळा में नवलखो हार पहरायो। हाँ। अन मां सा थुथको न कियो। अरे। ओ हो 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 भाईड़ा, कांई मारे कूकरिया रे गळे में जचियो के। अरे। अब बारी-बारी हार न बे आपणे को मुकुट न पहराया, कयो, मैं आ रे गळा में पहरियो, थूं तो राजा है। हाँ। ए हार मुकुट आ रे खने ईज रहण दे। अरे। राजा होच्यो रे डोकरी तो भोळी है। हाँ। आपणे हार मुकुट री कांई कमी है। अरे। राजा बे हार न मुकुट न दे। दिया। अर आपणा को कयो, मारे आ रे छेऊं रे नमस्कार कर चरणां में। हाँ। तो राजा छेऊं कूकरियों नमस्कार करिया। अरे। नमस्कार कर परा'र कयो, मां सा, हाथ जोड़ ने एक बीनती है। अरे। अभी घर रे मांयने कह तो थे हो अर के मैं हूँ। हाँ। क्यूं हाजरियो ई बारे ऊभो रथ रे खन्ने। अरे। अर लड़की जको ही ढाणे रे मांयने पाड़े, मकान रे मेड़ी रे मांयले पाड़े। हाँ। कयो, मां सा, थे न मैं दो ही जणा, आ बात बावड़ा दूजा के मत करजो। अरे। के राजा आप रो राज रो मुगट है जको आ कूकरिया रे माथे पहरायो, हार है जको नवलखो राजा रे पहरणो कूकरिया रे गळा में घालियो। अरे। और आ छेवां रे चरणां में नमस्कार करियो। अरे। आ बात किणी ने कहजो मती। अरे। मां सा कयो, किणी ने नी केवूं राजा, थां जाणो अर के मैं जाणूं। अरे। तो रे मां सा कयो, ठीक है, मैं एक दो दिन देखूं। हाँ। अर आप रो केड़ो लेण-देण विचार है, पछे मारी लड़की रो ब्याव रो आगे प्रस्ताव लेऊं। अरे। आ इतनी बातचीत कर हरेंद्र जी, राजा पाछो रथ ले परा न आप रे घरे गया है। अर माँ बेटियां दे-दे ताळियां ने हंसण लागी। अरे। मां सा कयो, बेटा, देख लियो राजा री ताकत, देख लियो गाढ़, पण थारे रंग रूप री महिमा हुणी। अरे। जको राज रो मुकुट दुरो दुर कूकरिया रे माथे मेल दियो। हाँ। राजा रो नवलखो हार है जको कूकरिया रे गळे में पहराई दियो। अरे। अर बेटा देख, प्रेम रोग एक संसार में एड़ी चीज हुया करे। हाँ। काळी मासी कयो, बेटा, संसार में कित्तो बड़ो-बड़ो मिनख वे, कित्तो बड़ो-बड़ो इंसान वे, अरे। दो चीज एक एड़ी है जो केड़े-केड़े इंसान री अकल काढ़ लेवे। नंबर पहले में तो स्त्री। हाँ। केड़ो ही बुद्धिमान, केड़ो ही विद्वान वे नी हरेंद्र जी। अरे। स्त्री एक एड़ी चीज है संसार रे मांय जो केड़ो-केड़ो मोटो-मोटो मिनख री अकल काढ़ लेवे। दूसरी चीज है माया। अरे। माया रो भी स्त्री रूप हीज है। हाँ। ठीक है, माया एक एड़ी चीज है जिको माया रे लोभ रे मांयने आपां कहां नी भाई, लोभ गळो बढावे। अरे। माया रे लोभ रे मांयने आदमी नी वे जेड़ा काम कर लेवे। अब मां सा कयो, बेटा, अर मने राजा रो पूरो-पूरो थाग, इणो पतियारो हो जको मने ताकत रो, गाढ़ रो पूरो-पूरो ठा पड़्यो के राजा रे मांयने कितीक ताकत है, कितीक नी है। हाँ। ए बातां हरेंद्र जी माँ बेटियां करी, हंसी। कयो, राजा, काले आथण पोरा ओरूं आजो घूमणे वास्ते। अरे। अब दूजोड़े दिन राजा घूमणे वास्ते आपणे को गूजरी मां रे ढाणे गया है। गया। अब राजा रो तो अठीने ढाणे रे मांयने बड़णो हुयो। हाँ। अर बड़ते ही आपणे को गूजरी खिलखिला न हंसणो मांड दियो। अब हंसण लागी जको ढबी नी। अर हंसी ढामण री आपणे को घणी आफळ करी हरेंद्र जी। अच्छा। पण आपणे को होठां ने घणा ही माडे आपणे को भींचणी कोशिश करी, तो ही लड़की री हंसी रुकी को नहीं। अर आपणे को खिलखिला न हंसती री बी। अरे। तो गूजरी रो अचाणचक इण भांत हंसणो आपणे को सुणियो नी। हाँ। तो राजा जी रे बात की मता'क में बैठी को नहीं। अर वांरा सूं आपणे को तुरंत ही पूछणी आई। जी। तुरंत पूछणी आयो। हाँ। और राजा जी मांयने जाय मेड़ी रे मांयने सीधा पिलंग रे माथे जा'र बैठगा है। अरे। और थोड़ी देर रे बाद रे मांयने हथाळी रे मांयने खाज खिणता वे होळे'क पूछियो के भाईड़ा, इत्ता दिन थारी आ हंसी कठे लुकायोड़ी ही? अरे। कि वठीने तो गूजरी रो ओ रंग न ओ रूप। अठीने राजा आ'र पिलंग रे माथे मेड़ी में हरेंद्र जी बैठा। अरे। और इण लड़की रंग रूप री तो कोई कमी ही को नहीं। अन इणी बा हंसी हुणी नी। हाँ। राजा हंसी देख'र इत्ता खुश हुया। अर पूछ्या, भाईड़ा, इत्ता दिन हंसी ही जको थारे कठे हंचियोड़ी राखी थां? अरे। अरे मैं तो आज ही थारे होठां रे माथे आ हंसी देखी। आगे दो बार, राजा कयो, थाने इ ढाणे आन देखिया, पण थाने बोलते ही देखिया को नहीं। जणा गूजरी देख न बोली, आपरो उघाड़ो माथो। हाँ। अर मां रे आ छेऊं कूचरिया रे माथा रे माथे मुगट। अरे। अर गळे रे मांयने हार देखियो जणे मने तो माडी हंसी आई ए। क्यूं दुबारी बठे राजा गया नी, राजा रे माथे वाळो मुकुट मां सा उतराई दियो और गळा मांयलो हार हो जको आप रे कूकरिया रे गळे में पहराई दियो। अरे। राजा रो माथो उघाड़ो। अरे। राजा उघाड़े माथे मेड़ी रे मांयने गया गूजरी ऊं मिलणे वास्ते। हाँ। कह तो मने हंसी आवी कोई नी। अरे। अर आया पछे है जको आपणे को ठामणो मारे हारे री बात है को नहीं। राजा कयो, बहुत बढ़िया। राजा तो हंसी देखी गूजरी री जको बी हंसी रे मांयने राजा मस्त हो गया। राजा मन रे मांयने होची अगर एड़ी गूजरी हूँ प्रेम भाव हु जावे अर ब्याव शादी हु जावे नी तो पछे राजपाट, धन खजाना, एड़ा कई मुगट न एड़ा कई हार ई गूजरी रे माथे अवार-अवार न कूकरिया ने पहराई दूं, तो ही थोड़ा है हरेंद्र जी। इत्ता राजा उण गूजरी रे रंग और रूप रे मांयने मस्त हुया आपणे को। अरे। अब उण टेम रे मांयने आपणे को हरेंद्र जी आ के गूजरी भळे हंसण लागी है। अरे। तो हागे रे हागे राजा जी आपणे को हंसण लागा। अच्छा। और राजा जी कयो, थारी माँ री नासमझी देखूं नी गूजरी। अरे। अर उण री अकल या पागलपणा देखूं नी। हाँ। तो आ पागलपणा रे आगे तो किणी रो ई जोर चले को नहीं। आज दिनी भळे मैं मुगट न हार पहर न आयो। हाँ। पण थारे ढाणा रे मांयने बड़ते ही हामी देख मारे। हाँ। अर कयो, "ओहो, राजा, मुगट काल आळे ज्यूं बढ़िया ले न आया।" अरे। काल पहर न आयो जो हार मुगट धराई दिया, थारे कूकरिया ने पहराई दिया। हाँ। अर आज ही मैं बड़ियो जो बड़ते ही ले लिया, जणा हमें कांई करूं, मां सा भोळा रैग्या। अरे। अर मां सा रो मैं जीव दुखावणो चाहूँ को नहीं। राजा ने ठा के जे मां सा ने जे थोड़ो कबड़ो ही दे दियो हूँ। हाँ। तो मां सा ढाणा हूँ 1 मिनट ही धक्को देन काढ़ दे। हाँ। अर गुजरी हूं आपरी बेटी हूं वळे बातचीत ही कर दे को नी। राजा जको बिण रंग रूप में मस्त होयोड़ा। हाँ। अर देखन बोलिया के एकर ओ रूप निरख्या पछे। हाँ। अर किणी रे कीं जोर चले को नी। राजा कहे, गुजरी। हाँ। थारो रंग और रूप देखे नी। अरे। जणा पछे रंग रूप रे आगे किणी जोर चले को नी। जणा गुजरी कह्यो। हाँ। के म्हारे रूप री तो भाई मने ठा कोनी। अरे। पण म्हारी माँ तो लाला 50 बरसों हाँ। अर इणी भांत इज मैं तो इने पागलपणा अन गेलायां करती देखी ही। हाँ। म्हारे माँ री तो राजा साहब एक दुनिया ही न्यारी है। अरे। अर मेड़ी रे मायने गावा घी रो दीयो आपणे को जगतो। अरे। अर राजा जी उणे हामी देखन कह्यो, देखो मेड़ी रे मायने ओ दीयो जुपावण री अकल ही लागे थारे मासा इज करी। अच्छा। अर म्हारी जाण रे मायने डोकरी इज एड़ा काम कर सके। अरे। अरे इण उणियारा सूं तो म्हारा आखा राज रे मायने चानणो व्हे जावे। हाँ। तो गुजरी दीये री कांई जरूरत है? अरे। राजा कह्यो, आपरो तो उणियारो मुखड़ो नी, जको कोई चांद रो टुकड़ो है। अच्छा। इण मुख हूं ई पूरा मेल रे मायने न पूरा नगर में चानणो हो जावे। अच्छा। तो गुजरी थारे मुखमंडल रे आगे तो घी रे दीये रो काम को नी। अरे पछे आ मेड़ी तो चीज ही कांई है। अरे। अरे म्हारी जाण में तो घी री होरम रे वास्ते मासा दीयो जगायो है। हाँ। जको के भाई पूरी नगर रे मायने दीये रे घी री होरम जाई नी। अरे। जणा गांव रा ने ठा पड़ी के भाई गुजरां ने घरे घी री सोरम है जको एड़ी हुया करे। अरे। अर भगवान री कृपा, गुजरां ने वरदान है। हाँ। जको घर रे मायने दूध घी री कमी रेवे को नी। ए बातां राजा कही तो गुजरी इण बात रो कीं जवाब दियो को नी। ए नरेंद्र जी बोली बोली आपणे को मेड़ी रो बारणो ढक परो। हाँ। अर राजा तो पिलंग रे माथे बैठा इज हा। अरे। आ पिलंग रे पागती हेटे बैठण लागी। अरे। उण टेम रे मायने राजा जी उणो हाथ पकड़ लियो। हाथ पकड़न बोलिया, थाने म्हारी सोगन है। हाँ। अरे नीचे नी बैठणो है। हाँ। अरे म्हारी बाई गेलायां अकल या बिचे तो मने आ अकल ही घणी खारी लागेला। अरे। हैं? अच्छा। राजा कह्यो, है करी मैं पिलंग माथे बैठूं, गुजरी जी थे नीचे बैठो। अरे। उण टेम रे मायने गुजरी तणकारो देन राजा रे हाथ रे मायनूं हाथ छोड़ायो। अरे। अरे तणकारो आपणे को ओ लटको देखतां ही। अरे। अन राजा जी उण रात आळी बात याद आ ई। राजा ने एकदम बेम बढ़ियो। हाँ। के जिण प्रकारी आपां उण आपणे कंवराणी सा रे भटियाणी सा रे महल गया। अरे। अर आपां हाथ झेलण नी कोशिश करी, ज्यूं बे झटको देन हाथ छोड़ायो हो। हाँ। भाईड़ा उणी प्रकारी आ ई गुजरी, अर झटको देन हाथ कीकर छोड़ाया है। अरे। अर बोलिया, रूप रे साथे गुमेज तो थोड़ो घणो वे ही जाए। हाँ। अर उण भटियाणी ने ई आपरे रूप रो गुमेज अर की कम हो को। नहीं। पण उणने तो गुमेज रो फल हाथों हाथ ही मिलगो। अरे। राजा कयो, रंग रूप रो घणो गुमेज नी करणो। अच्छा। और मैं आज ऊं 12 महीना पहली शिकार चढ़ियो, ब्याव करियो, वाने ई रंग रूप रो गुमेज घणो हो। हाँ। इणे वास्ते गुजरी, रंग रूप रो घणो गुमेज करणो काम रो को। नहीं। अर मैं ही उण छोकरी ने अर जबरी घणी करी, राजा कयो। अरे। अर वा जाणियो के मैं उणां नेवरा करूं के। अरे। भाई लड़की, अब राजा बतावे बिण गुजरी ने बात। अच्छा। अब राजा ने ठा कोयनी के आ बा हागी ज है। अरे। राजा कयो, उणने आपरे रंग रूप रे माथे घणो गुमान हो। हाँ। अर बा मन में होचियो, मैं फूटरी हूं जो राजा मारा नेवरा करी। अच्छा। अरे उण गिंवार ने कांई ठा के राजा रे रूप रो कांई तोटो है। अरे। एक री ठोड़ 10,000 राणियां महलां में हाजिर कर दां। अरे। कयो लड़की, उणने मन में आ ठा नी के मैं राजा हां। अच्छा। अरे चावां तो एड़ी एड़ी रूपवान 10,000 महल में खड़ी कर देवां। जणा आपणे कुआ लड़की महाराणी गुजरी बण्योड़ी पूछियो। अरे। के कोई मामूली सा गुमेज रे कारण आप नी जिणरो हाथ झालियो। हाँ। तो उणने हमेशा रे वास्ते छिटकाई दियो। अच्छा। भाई थोड़ो गुमेज करन बा हाथ छोड़ायो। अरे। अर थां है जको बिणरो आज हाथ झालियो हथलेवे में। अरे। अर हात फेरा खाया। अच्छा। अर पछे ओ कांई काम करियो थां भाई? अरे। ओ काम तो भाई आछो है को। नहीं। भाई अगर हाथ झेल ही लियो थां चंवरियां में 100 मिनखां रे बीचे नी, अरे। तो बिणा हथलेवा में हमें हाथ झेलियो, उणने राजा आपने फर्ज निभावणो हो। अरे। उण टेम रे मायने लड़की आपणे को गुजरी रे रूप रे मायने महाराणी कयो, राजा साहब वो काम नी करणो हो। राजा कहे, गुजरी थने ध्यान कोनी। हाँ। अरे उण लड़की ने गोफणिया री लड़की ने नी। अरे। की तो आपरे ताकत रो मान गुमान हो। हाँ। की रंग रूप रो और की पछे एकदम राजा रे हाथे ब्याव वेगो। हाँ। जणा पछे आपणे को बिणो तो मगज ईज फिर गियो। ए दुवाग दियो जणा वा घणी पिस्ताई। हाँ। घणी कूकी पण मारा मन रे मायने दुवाग री जची जको जचगी। राजा रे जंडा जचिया पछे कुण टाल सके? हाँ। और राजा रे हेर तो कोई बात जचणी चाहिजे। हाँ। जणा गुजरी कयो, बा भटियाणी हाव बावळी ही कांई? अरे। धणी रे हामी रूप रो कांई गुमेज। हाँ। केड़ी स्त्री स्वरूपवान वे नी, हाँ। कोई घर धणी रे आगे रूप रो गुमेज नी करणो चाहिए। अरे। अर आ ईज बात तो मैं उणने हमजाई। हाँ। राजा कयो, मैं गुजरी उणने घणी हमजाई। अरे। पण वा तो की समझी को। नहीं। पण नी समझणा रा फोड़ा उणने भाई भुगतणा पड़िया, मारो कांई। हाँ। गुण बिना रूप कांई काम रो? अरे। जे थारे जेड़ो रूप वेतो नी, हाँ। तो बा राम जाणे कांई ठा की करती। अरे। धरती माथे उणां तो पग ई को टिकता नी, अधर ईज बेवती। हाँ सा। पछे राजा जी भळे अठी उठी री फेंकां मारण लागा है। लागा। जणा गुजरी पूछ्यो के मैं तो सुणियो के वा आपरा दो ही साथियां ने गोफण ऊं मार नाखिया। अरे। अने घरवाळा घणी दोरी उणने परणावण सारू राजी करी। करी है। अर वा तो मोटियार गळाई खेतां रे मायने रुखाळी करती, गोफणा रा सुसाड़ बजावती। हाँ। राजा जी कह्यो, हाँ, थारी बात बिल्कुल हाची है। अच्छा। लुगाई रा तूने मायने कीं लोतर ई हा को नी। अने वे असवार तो म्हारे बाणां मरिया हा। हाँ। पण बा मन रे मायने होचियो, काई ठा म्हारे गोफणियां मरिया वेला के। अरे। अने वे साथी पाछा जीवता वे। हाँ। तो म्हारे हाच रो पतियारो आवे। अरे। अरे वा छोकरी तो बोले नी, जित्ती झूठ है, राजा कह्यो। अच्छा। कोई गोफणियो मिनख थोड़ी मारे, राजा कह्यो, बे तो म्हारे बाणां मरिया। अरे। जणा गुजरी नरमाई ऊं कह्यो, आप फरमावो अर आपरी बात माथे पतियारो नी करूं। अच्छा। अर मैं उण है नी बटेणी जनी छिनाळ जी हूँ को नी। बा तो बिचारी बिल्कुल अनपढ़ ही। हाँ। पण गुजरी कह्यो, मैं बहुत पढ़ी-लिखी, बहुत हुशियार हूँ। अरे। अब राजा ने ठा कोनी बा काई है। हाँ। तो राजा जी आपणे कू बोलियां ने अठी-उठी घुमान केवण लागा। हाँ। के भाई जाणियां जे अणजाणियां वे जावे। अरे। तो उण जेड़ी नांड कोई दुनिया रे मायने पृथ्वी थप्यां पछे जलमी को नी। जाण वे आदमी ने अणजाण बण जावे। हाँ। अर कीं एड़ी बात आपणे कू ही, जणाई तो मैं उणने दुहाग दियो। अरे। अर बाकी म्हारो स्वभाव तो आपणे कू जाणो ही जो। हाँ। दूजा राजा म्हारे उनमान नी। अरे। अर मने बात-बात रे माथे रीस घणी आवे, भड़की घणी आवे। हाँ सा। अर मैं घणा धीमा और ठीमर सुभाव रो आदमी हूँ। अरे। अरे थारी भोळी माँ म्हारे माथे इतो है जको खमडोलो करियो। अरे। अर इत्ती म्हारी तौहीन करी, मुगट है जको आंरे माथे मेलाई दियो, हार मेलाई दियो, पण तोई देख लो, मैं तो बहुत ही धीमो आदमी हूँ। हाँ। अर हर कोई हूं मैं अड़ूं ज को नी। भोळप माथे मने कदी रीस आवे कोयनी। हाँ। करड़ावण करे नी जका माथे मने रीस घणी आवे। आवे। करड़ावण करे नी उणने तो मैं बख्शूं ज कोयनी। हाँ। चाहे वे घर वाळो वो और चाहे बाहर वाळो वो। अरे। अर बता, डोकरी री बातां रे माथे एकर ई मैं रीस करी काई? अरे। अर आ तो हाल ताईं टाबर री गळाई टाबर है। हाँ। अर जे टाबर री बातां माथे रीस आवे नी गुजरी, तो मने थारी माँ माथे रीस आवे। अरे। अबे गुजरी आपणे कू राजा जी री हाँ में हाँ मिलावती रेवी। हाँ। और कह्यो, हाँ, इण बात तो बिल्कुल सही है। अरे। अर बेटियां दोनूं ही आपणे कू अर खास भाई है जको रीस करे, एड़ी रीस माँ सा माथे कुण करे? अरे। एड़ा धीमा सुभाव रा तो भाई कह नी दुनिया में होजोड़ा लाधे। हाँ। अर पछे आप तो आखे राज रा धणी हो। अरे। आपने तो बिना बात ही रीस आवे कोयनी, बिना बात रीस साजे को नी। अर गुजरी री गबाड़ी जको भाई कह नी, अर आई परा थे बातां दरसा है नी। हाँ। अर उणने परोटण री मनसा वे नी जको ईज ए बातां कर सके। अरे। जणा कह्यो, मैं राजा हूँ, अर ऊंचो देवता बणनी चाहूं हूँ। अच्छा। इण रे वास्ते कई दिनां सूं ओ प्रण कर लियो कि उमर में कदी किणी माथे मैं रीस नी करूंला। अच्छा। और राजा रे वास्ते रीस नी करणे रो प्रण निभावणो अणूंतो दूभर है। अरे। रीस बिना राज रो काम तो, लड़की कह्यो, 1 मिनट ही नी चले। हाँ। पण कह्यो भाई, मने तो आज ताईं परण जो निभावणो, राखणो पड़ी। राजा कह्यो, अरे मिनख रो आपणो पद है जको हमेशा ऊंचो हुया करे ने आदमी ने हमेशा ऊंचो चढ़णो चाहिजे। अरे। अने डोकरी री कई-कई बातां रे माथे घणी रीस मने आवे, घणी खारी लागे। हाँ। पर डोकरी माथे काई रीस करूं? अरे। अर मैं जूना ऋषि-मुनियां री गळाई जीवतो थको ही मुड़दा री जूण रो आनंद ले रियो हूँ। अरे। अर मुड़दा ने रीस आवे तो गुजरी मने रीस आवे। वाह। पहला मने इत्ती रीस आवती ही, मत पूछ। अरे। अर दीवाण जी दूरा-दूरा नी म्हारूं बात करता धग-धग धूजता हा। के गुजरी बिचाळे ही बोली, म्हारी जाण रे मायने मुड़दा रीस नी करिया करे। अरे। क्यों, मुड़दा खतम हो जा पछे काई रीस आवे? अच्छा। पण भाई कह नी, आप तो भाटा री पूतळी सूं ई प्रीत करणे सारू नी चूको। अरे। अर राजा जी ने तुरंत कीं जवाब उकलियो कोनी। तो ही वे थोड़ी देर पछे होच-विचारन कह्यो। हाँ। के मैं हगळी बातां ने अर सत नी हारणी चाहूं, एक-एक बात पूरी अर काबू में होयां पछे इज धके बधणो चाहूं। अरे। तो गुजरी कह्यो, अबे समझी, मेड़ी में आवण सारू एक-एक पगोतियो चढ़णो पड़े। अच्छा। इणी भांत आप है नी, जको देव पद रे वास्ते एक-एक चीज है नी, जको डाकणी चाहो हो। अरे। म्हे गिंवार लोगां ऊंची बातां रे मायने हमझां कोनी। ओढ़णा री गोट माथे हाथ फेर। हाँ। अर राजा जी कह्यो, थूं गिंवार कीकर हुई? अरे। जिणरो रूप देखणे वास्ते देश रो धणी है जको इण प्रकार है जको रीझ गो। हाँ। अर जे थूं गिंवार वेती। अरे। और थारा सूं गिंवार प्राणी प्रीत करण सारू ताखड़ा नी तोड़तो। अच्छा। अरे गुजरी रे घरे जन्म लियो तो काई? अरे। फगत मने रिझावण वास्ते थूं आ लीला रची है। हाँ। मने सपना में हगळी हाची बात रो आपणे कू पतो पड़तो हो। अरे। जणा गुजरी कह्यो, इण नगर में आयां पछे मैं ही आपरी अर घणी बातां सुणी, घणो मने पतो पड़ियो राजा। हाँ। अने ओ रीस रो परण आप कदूं करियो? अरे। मने ठेठूं मांडन बात तो बतावो। अरे। थे को मैं रीस करूं ही कोनी, जूना ऋषि-मुनियां माथे रीस नी करो। हाँ। तो जूना राजा जी री आ गत कीकर बिगड़ी? अरे। जूना राजा जी, कियां आपरा पिताजी ने माडी है जको बंदी बणाई लिया। हाँ। अर छोटा भायां ने राज रा लोभ रे वास्ते आप देश निकाळो दिराई दियो। अरे। लोग केवे के जलम देवण वाळा बाप ने तो आप नी कम भूंडी नी बिताई। हाँ। पहला तो आपणे कू अर पिताजी ने पागल कहन भंवारा में थरकाया। अच्छा। अने म्हारे था कूकरिया रे गळा रे मायने जको नवलखो हार पहराई दियो। अरे। उणी भांत बाने हांकळां पहराई पिताजी ने। अच्छा। अर पछे विष दे परा, अर बाने मायने भूंडे ढाळे खतम कराया। अरे। अरे काई वेद पद रे वास्ते। हाँ। ओ ईज मारग है, थे ऊंचा चढ़न ओ ईज मारग लियो जको पिताजी ने तो यूं विष देन मारिया ने भायां ने हगां ने देश निकाळो दियो। अरे। तो बात सुणतां ई राजा जी रो मूंडो थाप खाय गयो। अने गुजरी सूं आंखियां चुराई परा राजा घांटी नीची कर ली है। हाँ। पछे तड़कन ऊभा विया। अरे। अर पूछ्यो, कुण कह्यो थने? अच्छा। ए बातां कुण कही, मने बता, बांरो नाम बता। अच्छा। रात ढळियां पहली-पहली बाने घाणी में घाल पिला देवां। ए हाव झूठी बातां गुजरी थने कुण बताई? अरे। अने मने बांरो तुरंत नाम बताई दे। हाँ। तो गुजरी माडी मुळकन बोली, आप तो अरे। अर फरमावता के मने रीस नेड़ी-आगी नी आवे। अच्छा। अर आप तो बात सुणते ही रीस रे मायने बळ बट वेगा। अरे। के राजा जी लचकाणा पड़िया। हाँ। अर केवण लागा, पछे गुजरी कूड़ी बात रे माथे तो पछे रीस कणां-कणां नी आवे। अरे। आ म्हारे बस री बात कोनी। हाँ। पण हावचेत करते म्हारी हगळी रीस पाछी अलोप होय। थूं हावचेत करे ने रीस पाछी अलोप हो जावे। अरे। पछे बात ने हंवारन केवण लागा, लोग तो भांत-भांत रा गपोड़ा खड़कावे है। अरे। अर लोगां री बातां रो काई, गुजरी, काई पतियारो है? हाँ। अरे तूं ही बता, मौत आयां बिना कोई मर सके? अरे। जूना राजा जी ने मौत आयां पछे जीवता राखणा म्हारे हारे री बात है? अरे। अरे इण रो तो मैं ही काई कर सकूं, पिताजी री मौत आई जण गया। अच्छा। दोनूं छोटा भाई है नी, जको नवो राज बसावण वास्ते निकळिया, मैं बाने देश निकाळो थोड़ी दियो। अरे। जद म्हारे राज रे मांय अणगिणत दूजा मानखा बसे। हाँ। बांरे खावण पीवण री कमी कोनी तो भायां रे कांई कमी है। अरे। अर सूर री शिकार लेर घणा घणा गपोड़ा खड़कावे, लोग तो कई कवे। हाँ। के वा भटियाणी गोफण ऊं म्हारे असवारां ने मारिया। अरे। अरे थूं ई हाच बता, गोफणिया ऊं कोई आज पहली मिनख मरियो वेला? अरे। गोफणिया ऊं एक चिड़ी दोरी मरे। हाँ। पछे चार चार मिनख गोफण ऊं कीकर मरे, तो लोगां रा गपोड़ा है। अरे। लोगां रे मुंडे लगाम घालीजे को नहीं। हांडी माथे ढकणी लागे, मुंडे रे मिनख आगे, राजा कयो, गुजरी, ढकणी थोड़ी लागे। अरे। कोई कवे के गोफणिया आली गिंवार, तो बात तो बिल्कुल। अरे एकदम ही जको लड़की काम री ही को नहीं। अने मने बारणे उगाड़े मेड़ी बारे काढ़ दियो। अरे। अरे भला आ बातां रे कोई पग वे? अच्छा। लोग तो कहवे कि थे बठे बिना परणीजिया जो बात, थाने धक्का देन मेड़ी ऊं काढ़िया। अरे। तो कानां सुणियोड़ी बातां रे माथे कदी भरोसो नी करणो चाहिए। हाँ। आंख्यां देखी बात हाची वे, कानां देखी काची वे। अरे। जणा गुजरी कयो, आप फरमाओ जकी बातां माथे भरोसो करूं अरे। ऐ के नी करूं? आपरी बातां तो कानां सुणी हूं मैं। अरे। जणा राजा जी पहला तो आपणे कूं कीं फीटा पड़िया। हाँ। अर पछे आपणे कूं पग हिलावता हिलावता कहण लागा। अरे। के राणी गुजरी, म्हारी बात न्यारी है। अच्छा। राजा रे मुंडे तो कदी कूड़ा बोल निकले ही कोनी। अरे। अन म्हारो जको मेन दीवान और नौकर है नी। अच्छा। ओ सब बातां जाणे, भलेई इने तू पूछ लीजे के राजा कदी झूठ बोले कांई? हाँ। के आपणे कूं वो हाजरिया ने कयो पूछणी जरूरत को नहीं। मैं खुद आ बात जाणू हूँ। हाँ। आपरे मुंडे कदी कूड़ थोड़ी निकले। अरे। अर पछे हाच रो बासो तो वेला ई आपरे जबान रे मायने। हाँ। अब मने आवळ जाच पड़ी कि रीस नी करने रो प्रण आप राजा बणिया पछे करियो। अरे। पहला तो आचाणी आपने रीस घणी आवती। हाँ। के राजा जी कयो, हाँ, पहला मने अलबत थोड़ी घणी भड़की आ जावती। हाँ। अब तो घणी वार लारली बातां रीस वाली करूँ नी। हाँ। जणा पिछतावो वे। अरे। के गुजरी अफूटो मुंडो करन बोली। हाँ। के जणा आपने एक अर्ज म्हारी मानणी पड़ेला। अरे। के पहला उण गोफणिया वाली जको आपरी पत्नी है नी भटियाणी जी। हाँ। बांने माफी दिरावो। अरे। अर बिचारी आस कर परी ना आप रो जको हाथ झेलियो हो। अरे। लुगाई ने आपरे पति ऊं किती आशा वे। आज तक आप उणी कोई आशा पूर्ण नी करी, पहला उणने माफ करो। हाँ। अर आ आपरे लखणां मुजब दंड भुगत लियो। अरे। अने अबे आप है नी, अबे राज में घाल लिरावो बीने। हाँ। अर बीने बुलाओ जण म्हारो ही जीव राजी हो जाई। अरे। जद आप रीस करणी मुळगी छोड़ दीवी, हाँ। तो पछे उण माथे हाल ताईं आप रीस करिया बैठा हो। अरे। राजा जी कह्यो, थू आ बातां ने नी हमझे। हाँ। अरे उण रे रोवण में कीं न कीं करलामण ही। अरे। अरे थू तो उणने मनावण री बात करे। अरे म्हारे हिये तो उणरो नांव लियां ही झाळ झाळ उठे। अरे। तद राजा री जीव इंछा वे ज्यूं करावो। हाँ सा। एर आ कह्यो केवणो, गुजरी कह्यो, राजा केवणो म्हारे हाथे, मानणो थारे हाथे, मानो चाहे नी मानो बापरी मर्जी है। अरे। पछे राजा जी गुजरी ने राजी करणे वास्ते एर आपणे को बोलवा वाली बात आपणे को बतावण लागा। अरे। के मैं 21 मोहरां री बोलता बोलतो हो आज सिंझिया वेताई। अरे। के सूरज भगवान बेगो छिप जा जो 21 मोहरां चढ़ाऊं। अरे। अरे सिंझिया नी वेती नी, हाँ, तो आपणो मिलणो गुजरी कीकर वेतो। अरे। अरे थारी माँ जाणे जितो भोलो मैं हूँ को। नहीं। प्रीत री आ बात बरसां ताईं ढले कोई नी। हाँ। इण वास्ते फेर मैं 21 मोहरां री बोलता करी के बाबजी रात है जको बेगी मती ढलजो। अरे। ताकि मैं आज धापन गोजरी हूँ बातां करूँ। हाँ, अच्छा। अर मैं केड़ोक नामी उपाय करियो, अलबत इत्ता मोटा राज रो मैं राजा हूँ। अरे। थोड़ो घणो कुदरत रे माथे म्हारो हुकम चालतो वेला, मैं चाऊं जणा रात ढले, चाऊं जणा दिन उगे। हाँ। गोजरी कह्यो, बहुत बहुत धन्यवाद है थाने। अरे। जको थे चाहो उण टेम में सूर्य भगवान जल्दी उग जावे। हाँ। अर थे चाहो जणा जल्दी उगे को। नहीं। तो इती बातां चीतां गुजरी रे राजा जी रे बीच में हुई है। हुई है। और गुजरी राजा जी ने कह्यो, सा आप पहला आपरे महाराणी जी है भटियाणी जी बाने मनान लावो। अरे। बाने लावो जणा मैं ही राजी वे जाऊं। और मैं राजी वेऊं नी जणा पछे आगे आपणे देखो प्रेम भाव कितो वे। अरे। क्योंकि भाई पत्नी ने पूठ दियोड़ी बात अच्छी है को। नहीं। बा ई कीं आशा कर परो न आपरो हाथ झालियो, आपरी धर्म पत्नी बणी है। अरे। तो पहला उणरो हक है, मैं तो ब्याव करूं जणा म्हारो हक लागी। हाँ। पहला उणरो हक लागे। हाँ। तो देखो इणूं आगे काई बात बणेला हरेंद्र जी, काई बात नी बणेला, जको आपां इणूं अगले 12वें भाग रे मायने सुणाला। अरे। और श्रोता ने कहणो सा बात है जको बहुत बड़ी है। हाँ। पण हमें आगे घणा भाग नहीं करां, आगे दो तीन भागां रे मायने इण बात रो पूरो सारांश आपने बताई देवां। इण वास्ते लगभग आज जको 11वां भाग है। अरे। एर 15 भाग पहला पहला आपने इणरो पूरो सार बताई देवां। अरे। एर नित रोज एक एक भाग अपलोड कर देवां। अब आपने घणो इंतजार नहीं करामां। हाँ। एर लगता 4 दिनां में चार भाग चढ़ान इण बात रो पूरो सार आपने बताई देवां। अरे। और इण बात ने जल्दी पूरी करणे रे वास्ते फरमाइश करी देनो को शकूर खान जी। हाँ सा। और राजू सिंह जी है जको आपणे को महेचा बूड़ीवाड़ा हूँ। अरे। और भी काफी श्रोता जको कह्यो राव जी इणरो सारांश बात रो म्हाने जल्दी सुणाओ। हाँ। ताकि म्हाने इण बात रो पूरो सारांश मिले। अरे। के इण बात में आगे काई रचना बणी, काई रचना नी बणी। अरे। जको आपां अगला दो तीन भागां में इण बात रो पूरो सार समझ जावां। जावां और हमेशा राव जी ऋषि स्टूडियो जुड़ियोड़ा रहजो। अरे। ताकि एड़ी बढ़िया बढ़िया बातां आपने सुणने रे वास्ते मिलेला। मिलेला। आप सबने घणा घणा राम राम, नोन प्रणाम और जय माता जी री।